Atau susa su datang, na jang cepat botong manyara ko, lalu botong takut, botong tidak lagi bajaga-jaga babae untuk terima sang Tuhan. Shalom, papa mama basodara yang beta sayang dalam Tuhan. Botong bersyukur bisa jumpa kembali di mimbar UBB ini hari. Mari botong siap hati untuk botong dengar firman barisi di ini kesempatan. Mari botong berdoa. Bapa manis di sorga, botong bersyukur tagal Bapa su kasi botong idop. Botong ju bersyukur tagal Bapa su kasi botong waktu ko botong bisa dengar Bapa pung firman barisi. Botong minta Roh Barisi ada punu di botong pung idop, supaya ini firman barisi boleh jadi botong punya kekuatan untuk botong pung idop dan botong pung iman percaya. Ini botong pung doa dalam nama Tuhan Yesus, Bapa pung Ana itu. Botong datang kasi nae ini doa ke Bapa di sorga. Amin. Papa mama basodara terkasih, ini hari firman barisi disiapkan dari Yesus pung cerita bae, dari Markus pasal 13 ayat 24 sampai dengan ayat 37. Dia pung bunyi bagini. Ais Yesus sambung lai, ko kasi tau Dia pung ana bua dong bilang, "Kalo itu hari-hari susa dong su abis, nanti matahari jadi galap, bulan ju su sonde tarang lai. Bintang-bintang bajato dari langit, deng kuasa di langit dong jadi harba-biruk. Ais itu, baru samua orang dapa lia sang Beta, Manusia Tulen. Nanti Beta datang di awan dari langit, deng samua orang dapa lia Beta pung kuasa, deng Beta pung hebat samua. Ais Beta parenta Tuhan Allah pung ana bua di sorga, ko pi kumpul samua orang yang Beta su pili dari dunya pung ujung-ujung, dari matahari nae sampe matahari turun, dari utara sampe salatan." Yesus sambung Dia pung omong bilang, "Beta ame umpama dari pohon. Kalo dia pung daon mulai kuning, itu tanda bilang musim panas su deka-deka datang. Bagitu ju, kalo bosong su lia hari-hari susa datang, sama ke yang Beta su kasi tau tadi tu, itu tanda bilang Beta su deka-deka datang. Sakarang dengar bae-bae, dari samua orang yang idop sakarang ni, nanti ada yang bolom mati, te itu hari-hari susa dong su datang. Biar langit deng bumi su ilang, ma Beta pung omong ni batahan sonde abis-abis." Yesus omong tamba bilang, "Sonde ada satu orang yang tau kapan Beta pung hari deng jam datang kambali. Tuhan Allah pung ana bua di sorga ju sonde tau. Beta sandiri ju sonde tau. Cuma Beta pung Papa sa yang tau. Tagal itu, bosong musti bajaga bae-bae, tagal bosong sonde tau kapan dia pung waktu. Sonde lama lai Beta su pi kasi tenga sang bosong, ma nanti Beta datang kambali. Sama ke tuan ruma yang jalan kasi tenga dia pung ruma ko pi tampa jao. Dia suru dia pung ana bua dong ko urus bae-bae itu ruma. Deng dia bagi kasi dong satu-satu deng dia pung karja. Dia parenta tukang jaga pintu ko bajaga bae-bae sampe dia pulang. Bosong ju musti bajaga siang malam, tagal bosong sonde tau kapan tuan ruma pulang. Pulang sore ko, tenga malam ko, siang ko, waktu matahari nae ko, bosong sonde tau kapan. Jang sampe dia datang takuju, te dapa bosong ada tidor masanggorok. Jadi apa yang Beta kasi tau sang bosong ni, Beta ju kasi tau samua orang laen bilang, bosong musti bajaga bae-bae ko sambut Beta pung datang." Sampe di situ, Tuhan Yesus barenti baomong deng Dia pung ana bua dong di Gunung Saitun. Bapa mama basodara yang beta sayang dalam Tuhan Yesus, ini hari firman barisi dengan tema, "Mari bajaga bae-bae sambut Tuhan mo datang." Bapa mama basodara yang beta sayang, botong pasti di botong pung idop ini pasti botong pernah bajaga. Conto, ada orang yang mungkin dudu bajaga babi mo barana ko, itu bisa mete satu malam anteru. Atau jaga burung di sawah ko, atau bisa bajaga orang saki di rumah saki ko, bisa juga ada orang yang bajaga di orang mati atau mete. Nah, biasa bajaga itu butuh kuat ko botong bisa dudu, mata tarang, sonde mangantok saat botong mau bajaga sesuatu. Nah, ini hari, bapa mama basodaraku, Markus, dia cerita tentang Tuhan Yesus pung bae. Markus 13 ayat 24 sampe 37 ini carita mo kasi tau bahwa Tuhan pung waktu su deka-deka. Tuhan mo datang. Manusia, botong ini, harus botong siap botong pung idop ko sambut Tuhan mo datang. Karna di ini dunia ini botong batasibu dengan ini idop, lalu botong siap untuk tarima Tuhan ko sonde, itu dia pung soal. Mari botong lia ini teks. Ada tiga bagian di ini carita bae, Markus 13, di ayat 24 sampe 37. Bagian partama itu bilang bagini, Manusia Tulen pung datang, ayat 24 sampe 27. Saat Manusia Tulen datang, nah, ini dunia ini nanti barubah. Matahari jadi galap, bulan sonde tarang lai, bintang jato dari langit, kuasa di langit dong jadi harbabiruk. Ini yang Markus pasal 13 ayat 24 sampe 27 mo bilang bagitu. Ini bararti bilang Manusia Tulen itu pasti datang. Sapa itu Manusia Tulen? Manusia Tulen itu adalah Tuhan Yesus sandiri. Dia pung kuasa tu di sorga dan di ini isi dunia. Jadi son ada kuasa yang bisa tandingi Tuhan Yesus pung kuasa. Karna Tuhan Yesus mo datang, Dia pung kuasa itu luar biasa lebih ini kuasa di dunia. Itu yang partama. Nah, Tuhan Yesus disebut Manusia Tulen karna Dia Bapa pung Anak. Dan Dia datang itu untuk kasi salamat ini isi dunia. Yang kedua, bilang hari-hari susah jadi tanda Tuhan Yesus pung datang. Ayat 28 sampe 31 bilang bagitu. Nah, di ini bagian Tuhan Yesus kasi umpama tentang pohon. Kalo pohon itu dia pung daun su kuning, nah, itu tanda su deka musim panas. Tanda Tuhan Yesus su mau datang. Ini dikasi umpama tentang pohon. Ini berarti Tuhan mo datang, ada kasi tanda. Sebelum Tuhan mo datang, kasi tau botong semua, kasi tanda supaya orang percaya ini botong sadar. Botong jang lupa ko bisa siap-siap ini idop. Supaya kalo botong susah atau susah su datang, nah, jang cepat botong manyarah ko, lalu botong takut, botong tidak lagi bajaga-jaga babae untuk tarima sang Tuhan. Intinya itu botong pung parcaya harus kuat, botong iman harus banar-banar botong siapkan. Karna Tuhan pung datang itu takuju sa, son ada yang tau. Nah, karna itu ada tanda yang Tuhan mo kasi tunju. Memang nanti susah banyak. Orang percaya akan susah di dunia. Nah, pertanyaannya, siap ko sonde kalo botong mau hidup susah atau botong mau hidup sanang-sanang sa? Terkadang botong hanya mau siap kalo botong hidup ini sanang-sanang terus. Ma kalo susah, botong rasa sonde mampu, botong mau mundur sa, su manyarah. Itu bagian kadua. Lalu bagian katiga, ayat 32 sampe 37 bilang bagini, Tuhan Yesus pung waktu datang tu rahasia, son ada yang tau. Ini bagian mo kasi ingat botong mansia, supaya botong, khusus botong orang percaya, selalu botong bajaga babae. Supaya kalo Tuhan datang, nah, botong son batasibu ko urus ini dunia. Botong Tuhan datang, botong benar-benar botong su siap botong pung hati, botong pung idop. Jang sampe Tuhan datang, botong bolom siap apa-apa. Jadi botong bisa saja son tarima ame Tuhan karna botong bolom siap. Nah, kalo Tuhan pung waktu Tuhan datang itu takuju, botong son tau, rahasia, bahkan Tuhan Yesus sandiri son tau kapan Dia datang. Bapa di sorga, Dia pung Bapa yang tau kapan waktu Tuhan datang di ini dunia sebagai hakim. Nah, botong pung tugas lewat ini poin 3 ini, ayat 32 sampai dengan 37, ini kasi botong arti, kalau Tuhan mau datang kapan saja, itu urusan Tuhan deng Bapa di sorga. Sedangkan urusan botong adalah musti botong ator ini idop babae. Botong juga harus standby, botong inga babae Tuhan pung pasan, lalu botong bisa ator ini idop supaya ini idop ini kena dengan apa yang Tuhan mau atau iko Tuhan pung mau. Jadi bajaga dengan tidak dudu bajaga lalu botong hanya berdoa, menyanyi, lalu botong sonde keluar rumah. Bukan arti bajaga begitu. Tapi bajaga dalam botong punya kerja, botong punya idop di mana pun botong ada. Mau di jalan ko, di pasar ko, di rumah ko, di mana pun botong ada, botong harus selalu bajaga. Karena itu botong harus jaga babae, botong pung pikir babae, sebagai wujud botong bajaga itu lewat botong pung pikiran yang babae, botong omong na omong babae, apa yang botong buat, botong pung tingkah laku dong, botong buat babae. Supaya apa? Tanda bahwa botong sudah siap Tuhan mau datang. Jadi Tuhan datang itu Tuhan butuh botong pung hati, botong pung percaya supaya botong bisa ketemu dengan Tuhan, lalu botong masuk dalam orang-orang yang Tuhan kasi selamat di akhir zaman nanti. Jadi Tuhan mau datang ini disebut Adven. Adven itu artinya Tuhan akan datang. Tuhan pung waktu itu su deka-deka datang. Nah, kalo Tuhan su mau deka datang, tiap hari, tiap jam, tiap detik botong pung idop, botong harus ator ini idop supaya ini idop ini bisa sama dengan apa yang Tuhan parenta lewat Dia pung firman. Buat kasih ko, buat kebaikan ko, buat hal-hal yang menyenangkan Tuhan pung mau ko, itu tugas yang tidak mudah ya. Tapi Tuhan mau supaya botong siap itu semua karena Tuhan datang dapati botong tetap setia, lalu botong juga buktikan botong pung hidup percaya bahwa botong adalah anak-anak Tuhan yang su salamat. Karena itu, jang sia-siakan ini waktu. Kalo Tuhan su mau deka datang, maka bajaga terus. Orang bilang jaga, tapi juga berdoa. Botong bajaga dan berdoa itu jadi botong panggilan sebagai orang percaya. Nah, kalau dunia di masa sekarang ini buat botong terkadang semuanya ya bae-bae semua ya. Ini dunia tawarkan botong banyak hal yang kelihatannya bae-bae. Padahal itu bisa membuat botong untuk kehilangan fokus, botong son bajaga bahwa Tuhan mau datang. Karena itu botong jaga botong punya percaya sudah, jaga botong pung idop sehingga dunia pung pengaruh sonde rampas ambil botong pung percaya lalu botong kas tinggal Tuhan. Tapi botong tetap berdiri kuat, lalu botong juga bisa pertanggungjawabkan botong pung idop di Tuhan pung muka saat nanti Tuhan Yesus datang kembali. Karena itu, mari botong siap botong pung hati sudah untuk masuk di Minggu Adven dan merayakan Natal ini tahun dengan paling tidak itu botong su kas barisi botong pung hati, botong su kas barisi botong pung hidup, lalu botong pung hidup itu sudah sesuai dengan apa yang Tuhan minta lewat Dia pung firman. Mari, selamat siap botong pung iman percaya, menanti Tuhan, sambut Tuhan dengan hati yang barisi, dengan iman percaya yang kuat, lalu botong juga menjadi orang-orang yang tidak kehilangan yang namanya selamat daripada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita dengan ini firman. Amin. Mari botong berdoa. Botong menanti Tuhan mau datang. Botong bajaga deng badoa dan botong percaya bahwa itu botong kekuatan. Biar Tuhan ajar botong lewat ini firman barisi supaya botong bisa siap botong pung hati barisi, botong pung idop, botong punya pikiran yang bae-bae, botong pung omong yang bae-bae, botong pung perbuatan yang sesuai dengan Tuhan pung mau. Biarlah ini firman Tuhan jadi botong pung kekuatan untuk terima sang Tuhan yang datang dan Tuhan mau selamatkan botong semua. Ini botong pung syukur, ampun botong pung dosa banya-banya. Dalam nama Tuhan Yesus, botong datang kas nae ini doa di Bapa manis di sorga. Amin.